ᱚᱱᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱥᱚᱧᱡᱚᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱩᱯᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱚᱲᱮ ᱥᱩᱛᱟᱹᱢ ᱨᱮ ᱛᱤᱨᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱞᱚᱜ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱠᱤᱥᱟᱹᱲ ᱟᱨ ᱢᱩᱨᱩᱠ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱩᱱᱜᱮ ᱥᱩᱠ ᱫᱚ ᱥᱚᱲᱚᱜ᱾ ᱟᱥᱚᱜ ᱟᱹᱧ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱚᱱᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ, ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ, ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱱᱛᱷᱟ ᱥᱮ ᱨᱮᱣᱟᱡᱽ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱯᱩᱨ ᱥᱩᱯᱩᱞᱩᱠ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱟᱨᱚ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱨᱛᱮ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱫᱤᱥ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱜᱽᱜᱟᱱᱟᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱟᱨ 21 ᱥᱚᱛᱟᱵᱫᱤ ᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱚᱞᱚᱜ ᱟᱹᱠᱤᱞ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱥᱟᱧᱪᱟᱣ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱠᱤᱥᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱜᱽᱜᱟᱱᱟᱜ ᱴᱮᱠᱱᱳᱞᱚᱡᱤ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱬ ᱨᱮ ᱫᱚᱲᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱵᱚᱱ ᱪᱩᱯᱩᱫ ᱢᱤᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱥᱟᱭᱜᱟᱫ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ, ᱟᱢ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱚᱜ ᱢᱟ, ᱟᱞᱚ ᱵᱷᱟᱜᱮᱜ ᱢᱟ, ᱦᱚᱲ ᱟᱞᱚ ᱠᱚ ᱛᱚᱨᱟᱣ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱦᱤᱝᱥᱟᱹ ᱢᱚᱱᱮ ᱟᱛᱮᱫ ᱟᱵᱚ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱢᱚᱱᱳᱵᱷᱟᱵ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱛᱮ, ᱫᱤᱥᱩᱣᱟᱹ, ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱯᱩᱲᱥᱤ, ᱵᱤᱨᱟᱹᱫᱟᱹᱞᱤ ᱥᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱨᱮᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱥᱩᱯᱞᱩᱠ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮᱫ ᱴᱮᱨᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤᱭᱟᱜ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽ ᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫᱟ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱴᱟᱠᱟ, ᱜᱟᱹᱲᱤ, ᱥᱚᱢᱯᱚᱛᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱯᱚᱞᱮᱫᱟ ᱠᱚᱢᱯᱤᱭᱩᱴᱟᱨ ᱥᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ, ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱢ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛ ᱢᱮ, ᱮᱸᱜᱟᱛᱟᱜ ᱟᱫᱚᱨ, ᱮᱨᱟᱣᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱣᱟᱜ ᱟᱵᱫᱟᱨ, ᱯᱩᱲᱥᱤ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱥᱚᱦᱚᱫ, ᱵᱤᱨᱟᱹᱫᱟᱹᱞᱤᱭᱟᱜ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ, ᱚᱞᱚᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱠᱤᱞ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱚ ᱠᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ? ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮ, ᱥᱤᱭᱟᱱ ᱠᱟᱛᱮ, ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱯᱟᱹᱯᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱩᱯ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱥᱩᱠ ᱟᱸᱥ ᱛᱮ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱪᱟᱹᱣᱰᱟᱹᱞ ᱨᱮ ᱨᱩᱠᱩᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱞᱟᱦᱟᱱᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱥᱟᱭᱜᱟᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱜᱮ ᱡᱮᱱᱚ ᱛᱚᱸᱜᱮ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱭ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱭᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱳᱜᱽᱵᱟᱫᱽ, ᱥᱚᱭᱛᱟᱱᱤ ᱨᱟᱡᱽᱟᱹᱨᱤ ᱟᱨ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚᱯᱚᱨ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱚᱠᱟ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱟᱝ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ? ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱚᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱯᱩᱲᱥᱤ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱥᱩᱠ ᱫᱩᱠ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱦᱚᱸ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱮᱲᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱜᱟᱛᱟᱠ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱜᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱩᱯᱞᱤ ᱦᱤᱨᱤ ᱦᱤᱯᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮᱛᱚ ᱟᱯᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱴᱷᱟᱶ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱥᱟᱛᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱞᱩᱜᱩᱫ ᱵᱤᱪᱷᱱᱟᱹ ᱨᱮ᱾ ᱦᱟᱱᱦᱟᱨ ᱠᱤᱢᱤᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱟᱨ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ᱾ ᱯᱮᱲᱟ ᱯᱟᱹᱦᱲᱟᱹ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱭᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱴᱟᱠᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱟᱥᱛᱮ᱾ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ᱾ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱵᱳᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱧᱟᱢ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱵᱳᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱳᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮ, ᱢᱮᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ᱾ ᱚᱞᱚᱜ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱦᱚᱲ ᱨᱮᱱ ᱮᱨᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱷᱟᱹᱴᱭᱟᱹᱨ ᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱫᱚ ᱵᱳᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱠᱤᱞᱚᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮᱪᱮᱫ ᱫᱚ ᱧᱟᱢᱟᱢ ᱚᱠᱟᱨᱮ? ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟ ᱡᱮ ᱵᱚᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱟᱹᱠᱤᱞᱮᱢ ᱵᱤᱥᱤᱭᱟ, ᱥᱚᱱᱚᱛ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱩᱯ ᱮ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱫᱤᱥᱟᱹᱭ ᱵᱚᱫᱚᱞᱟ᱾ ᱮᱨᱟᱣᱟᱜ ᱨᱩᱯ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱢᱟᱹᱨᱩᱲᱚᱜᱼᱟ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹᱣᱟᱜ ᱢᱩᱞᱩᱡ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱢᱩᱞᱤᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚᱨ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱱᱤᱥᱩᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱥᱚᱞᱮ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱫᱤᱥ ᱦᱩᱫᱤᱥ? ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱧᱟᱢᱟᱢ ᱚᱠᱟᱨᱮ? ᱢᱚᱱᱮ ᱜᱮᱛᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱩᱪᱤᱛ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱦᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱛᱤᱨᱯᱤᱛ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱠᱷᱩᱸᱫᱽᱨᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱛᱚᱯᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱟᱨ ᱞᱟᱦᱟᱱᱛᱤ ᱦᱚᱸ ᱫᱟᱨᱟᱭᱟ᱾ ᱴᱟᱠᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱤ᱾ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱤᱭᱚᱱᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱤ᱾ ᱞᱚᱞᱚ ᱦᱟᱛᱟᱝ ᱡᱚᱝᱜᱤ ᱥᱟᱶ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚ ᱦᱩᱞᱟᱹ ᱪᱚᱢᱠᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱠᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱤ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱠᱩᱠᱷᱤ ᱨᱮ ᱦᱟᱨᱟ ᱥᱟᱜᱮᱱᱚᱜ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱯᱚᱴᱠᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱮ ᱦᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱸᱥ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱷᱟᱹᱭ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱥᱩᱯᱞᱩᱠ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ, ᱴᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱦᱟ ᱠᱮᱭᱟ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱡᱟᱞᱟ ᱦᱟᱹᱥᱩ᱾ ᱞᱚᱞᱚ ᱦᱟᱛᱟᱝᱤᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱭᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱤ᱾ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚᱯᱚᱨ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱛᱚᱸᱜᱮ ᱠᱮᱭᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ ᱥᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱦᱞᱟ᱾ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱢᱩᱫᱽ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱯᱷᱟᱨᱟᱠ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱵᱟᱥᱟ ᱞᱮᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱯᱮᱲᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱫ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱥᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱟᱹᱴᱤ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱵᱟᱭ ᱩᱨᱩᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱭᱦᱟᱭ ᱟᱹᱲᱤᱥᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱮᱲᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮᱲᱟ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ, ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱵᱚᱱ ᱟᱫ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱛᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱟᱛᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱮᱢ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣᱮᱭᱟ? ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱟᱛᱮ ᱥᱚᱱᱚᱛ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱧᱟᱢᱮ ᱛᱮ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭᱮᱢ ᱛᱚᱯᱚᱞᱟ? ᱟᱥᱚᱞᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱜᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱚᱥᱟ ᱫᱚᱢ ᱧᱮᱞᱟ, ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱵᱟᱥᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱛᱨᱟ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱮᱠᱟᱠᱤᱛᱛᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱞᱟᱛᱮ ᱪᱟᱬ ᱢᱟᱸᱰᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱭ ᱪᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟ, ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱚᱠᱚᱭ? ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱠᱤᱧ ᱟᱸᱥ ᱞᱮᱱᱟ? ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱢᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱞᱮᱛᱟᱲ ᱚᱥᱟᱱᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱛᱷᱟᱛ ᱫᱟᱣ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱦᱤᱫᱤᱡ ᱫᱚᱦᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱛᱚᱯᱚᱞ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚᱯᱚᱨ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱦᱚᱫ ᱠᱚᱢ᱾ ᱦᱤᱸᱥᱟᱹ ᱥᱩᱭᱟᱹ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱦᱚᱲ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱠᱚᱢ᱾ ᱧᱮᱞᱟᱢ, ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱤᱢ ᱧᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱩᱠᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞ ᱫᱚᱭ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱥᱩᱫᱤᱯ ᱴᱩᱰᱩ᱾